Gagauz. O haftanın ilk günündä avşamüstü üürenicilär topluydular bir erdä, kapılar kilitliydilär, zerä korkardılar iudeylerdän. Ozaman İisus geldi onnarın arasına, dedi onnara: "Selämet sizä!" Bundan sora gösterdi onnara ellerini hem iyesini. Üürenicilär, görüp Saabiyi, sevindilär. İisus dedi ikinci sıra: "Selämet sizä! Nicä yolladı beni Bobam, ölä yollêêrım bän dä sizi." Bu laflardan sora üfledi onnara da dedi: "Kabledin Ayoz Duhu. Kimin günahlarını baaşlayaceniz, onnara baaşlanacek, kimin baaşlamayaceniz, onnara baaşlanmayacek." Toma, 12-dän birisi, angısına deni İkiz, yoktu onnarlan barabar, açan İisus geldi. Öbür üürenicilär dedilär ona: "Biz gördük Saabiyi." Ama o dedi: "Görmeyincä onun ellerindä nişannarı enserlerdän, koymayınca parmaamı nişannara hem yoklamayınca elimnän onun iyesini, bän inanmayacam."